Ɛmmdat ɣ waman, han Ṛebbi rad awn iɣfr ddnub-nnun. Ṛebbi nit s ixf-ns isawl f mayad lliɣ itɛmmad Yuḥanna Lmeɛmadan, lli igan yus n Aliṣabat, tugt n medden ɣ wasif n Lurdun. Nkkin ha-yyi ar kʷn tɛmmadx s waman, walaynni ra d-yack walli yugrn ɣ dduwas. Nkki ur akʷ stahlax ad fsix ifalan n turẓiyin-ns. Nttan ra kʷn itɛmmad s Rruḥ Lqudus d lɛfit. Hati iga-d tazzart ɣ ufus a izuzzr anrar-ns, ismun kullu irdn s uḥanu n lxzin-ns. Igguz ilmma Rruḥ Lqudus f Yasuɛ Lmasiḥ, irwis kullu ṣṣift n yan utbir. Ikk-d nit yan wawal ignwan, yini: Kiyyin a igan yiwi iɛzzan, kiyyin a f rḍiɣ. Mad itɛmd Yasuɛ Lmasiḥ, izri-d x tsga-yan, ɣ lmwaḍiɛ-an ar isslmad. Almud-ns ar yakka tugga f ssulṭan-ns d dduwas-ns. Max, ur d iwi-s lli n Maryam ayan tatan? Fissat. Rruḥ n Ṛebbi a fella illan, igguz-d fell-ati, acku isti-yyi ad tbeccarx lmasakin s laxbar ssefraḥnin. Yuzen-iyi-d ad tberraḥx s unnurẓm i willi llanin ɣ issekraf, berrḥx s iẓri i ibukaḍn. Ad rẓmx i willi mi yuḍa lbaḍl ad ilin ɣ tderfit, ar tberraḥx is d-yucka uzmz lli ɣ ra ifukku Ṛebbi medden-ns. Walaynni s n isawal. Iwaliwn-ad n warra n Ṛebbi ɣass-ad ad jran, ɣemklli mi tesfeldem. Ikmel-d wawal n Ṛebbi. Walaynni Lmasiḥ waḥdut a iẓḍaṛn ad d-ikemmel lqul-an. Mamlk a s ra nissan? Iwaliwn-ns ujjan tugt n medden ar ka sul tɛejjabn. Lmuɛjizat-ns iwin-d kigan n medden s liman. Tatayan. Tella daɣ gis? Ma tga? Aselmad-lli u Nnaṣira, Yasuɛ. Azul. Azul. Zaydittin. Rnu kiri-yaneɣ din. Ajj-tt a sidi, ad ur tellsiɣ fnk ḥtta s-ann gis tmuqqlt. Maryam. Mad aɣ trit a Yasuɛ Lmasiḥ u Nnaṣira? Hati nssan ma tgit, lquddus n Ṛebbi. Fissat. Gar larwaḥ. Ffɣat ɣ temɣart-ad. Temmut. Aḥḥin ɣid. Hati ra-nn sis ig afus. Uhuy, mla iga win Ṛebbi ur a iskr ɣmk-an. Maryam. Illi-s n Ibrahim. Labas gis? Tedder. Lmuɛjiza. Ma iga urgaz-ad? Ḥtta ljnun ḍaɛn-as. Lmuɛjizat. Lmuɛjiza ayad. Mamlk a s ijra ɣmk-an? Tanmmirt. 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 Zɣ ass-an ad giɣ yat ɣ willi t-tabɛanin. Iriɣ ad skarɣ ɣaylli issfraḥn sidi Ṛebbi.